Mahsi kupwuramwail me rahn pahsan, ngehi Kaun Dahme de, pil kapwungala pwukoa me se pwukoa pwung sohte ki rahno. Ngehi kapingkihong Kauno me pahno me sohte pwonahdi, pwe kalahngan en Kauno, pwukoa riau me ahneki rahn wet kaping kapwei pweida. Mwohn ei kadoula, e pahsan, kaunda pene ni ngehi seksion kene sekretari kaping wahu pahn pwuren Semsas Kos. Ohnkin Semsas Kos, kei di lapalap pahn koaros a sukoro. Sasi, koieu, kak sasi koaros, nan peren si, nan pwili kapwaiada sasi, kaunda pene, e si pwung sohte ki rahno. Ngehi kamehlele pwe sasi wasahn kaweid oh kausapwalo, mahsi pwung nan kaunda pene lesson. Sasi en pwaisek rongorong sang mahs, sasi kapingkihong Kauno, sasi en pwurehng pehle, nan sasi mour sohte ki rahno. Mahk sasi en sehd mwahu, sasi wasahn kaweid, nan pahieu me pwarada, me kapwurpwuriong kak riau. Nan sasi wasahn kaweid. Keieu, e pwarada pwe sounpwong silu. Keriau, e sansal pwe lih silimen. Me sansal nan sasi wasahn kaweid. E kasamando reh, e sasi wahdo nei sasi seri de, wahnpoaron pwukoa lapa, ni kesempwal pwukoa. Ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Sasi pwaisek inoukihong Kauno ansou wet, pwe sasi en kakeirada, kaiahnehda, de wia soangen kahlemeng. Woseri. Sasi kapingkin pwaralap en pwarada pwe limpoak en nohno. Ngehi kasalehda me kan pwe pwaralap me mwahu pwe nohno men. Anahne sasi wasahn kaweid oh kasalehda lih silimen. Ngehi kamehlele pwe mwekid me irail lih silimen wiahda, e inenen kesempwal en nohno men. Nan eh pwukoa seri. Ngehi kasalehda mwowe pwe wahnpoaron men pil ih nan pwukoa, kesempwal en nohno, Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Pwilin. Sasi pwaisek inoukihong Kauno pwe sasi en kakeirada, kaiahnehda, de wia soangen kahlemeng, me silu, rapwa tiri kei. Mahk sasi pwurehng me pwe nan pahieu pwarada. Nan sasi kaweid sohte. Keieu sasi pil nohno men, uhdahn ahneki seri. Dahme sansal, me mwekid me kesempwal wiahda, rapwa pahda me ieu. De pil kihla me, dahme de pwe pisou. Mahk sasi en kapwuredohng sasi madamadau en aramas. E soangen kelihda seri men. Pwe soh me koasoia. Pwe kahrehda ngehi kasalehda me kan pwe sasi inoukihong Kauno pwe sasi en kakeirada, sasi en kaiahnehda, de sasi en wia soangen kahlemeng. Pwe kan pwe sasi en kelihda. Sahn kihong seri men ah kelong me kak en seipengi. E urahn en kak en ahneki mour sohte. Mwekid keriau, me seri pein men riau kasalehda. E sansal pwe mwesemwesahn, mwesemwesahn pwe dahme wiawi en seri. Ngehi kamehlele pwe nah, irair en ansou kis me kitail en wahdo nei seri men pahn kupwuren Kauno. Sahn pwaisek, pilipilai, sewesewesei, kakakarani doh irail sang. Sahn soh mweidehng dola. Sahn kak en kaukaweidi. Pwe ma sahn mweidehng dola de, e kak en pedesang nan pil. De e kak en kupwudiong nan pil. De mwekid siluh me sansal rehn ihme. Me e uhd wekidekla. Ansou kis me kitail sehse, dahme kitail wiahiong rehn me kitail seri, pwe kitail sehse wiahiong rehn me aramas. Lih men suwed pwe nei pil me ipwurupwid, dahme kitail kihdo, kitail me laise. Ahi nan siang pwekada e pwalihda. Kitail sehse me wiewia siluh me, pwe kitail sehse nohn palankete. Dahme kitail kapwaiada, wiewia siluh me sansal nan wasahn kaweid de, kasalehda kitail limpoak. Amrele sehse. Ma ngehi papahng nei seri, ngehi sehse papahng noumw seri. Me inou kihong Kauno pwe ngehi wahdo seri men nan eh kei, de ngehi uhdahn mesemesani, ngehi uhdahn kin pilai, ngehi uhdahn kakapahngih doh ire ansou koaros. Sounsuduwen wiawiong reh seri men de sehse en kila pweida. Sehse en kila pweida ni sehse en pahn reh ni sehse seri men ni lapen sehse. Sehse kapakapki de sehse wasahn kaweid, de wia kaweid me inenen kesempwal. Mehlel kowa seri e sohte wia doadoahk me meieu. E wia doadoahk me inenen. Ansou mihs me seri men kepikipikda pwe ansou mwahu me Sehdan en uhdahn, ansou me diardiardohsang ni sehse. Pwe sehse kadirkin kaweid wet pwarada pwe sehse kaman kasamanda, dahme sehse inoukihong Kauno, me sehse kaman pwaisek wiewia wen sehse kak. Sehse kapwaiada pwe diri kei. Kapeirada ni mour en Krais, kaiahnehdahng ni lamalam en Krais, e sehse wia soangen kahlemeng momen mwohn sehse. Anahne kumwail sohte pahn sohrala, nan iren paskien sehse kaunda, ngehi kamehlele pwe ira sehse me ira sansal, sehse kaunda, sehse wahu, sehse wahnpoaron, kapwa sehse kasehlahte. Sehse kaweid sohte. Anahne kumwail sohte, tangkis me sehse kaweid, en kei pil en pwuromwahs. Ansou me kupwur peren, kapakap, oh, kata.